Chano huesa, chano men gota, chano men biꞌ, orbixa, oryeꞌna. Reta go tan diuxquix men diste, diuxquixtozo. Naya nque toxcuan ti video. Za wo nu lut cuent xomod nak re juan ta nak re xute do xnate do, cuanaka nangenta escuel, cuanaka re xa mbro xa ndia xa, ro xa ndia yes ndan México, ro xa ndia yes Lola, Oaxaca. Ndiaxa juan ndole plantón, ndiaxa juan ndole marcha. Cuali ndiaxa, cuali nrioxa, cuali nangenta escuela, cuali nalat yek re orbix. Nanquete tor na, nandado rionte dor na. Na bro, bro juan nak xa lo ne. Naya te ne lo go diste, reta men, reta nzo re xute do xnate do ngoxe lo yibre ya, ngoxe re video distil. Pero naya te ne lo re men ruxu dox nar nayenta buenta men distil. Nzo ro men nayen buenta men distil. Niet men xomod ndab lo ne, niet men xomod naka. Ngo thi gobier, zin ngua xa ndole presidente Felipe Calderón. Za lin 2007 ngo thi reforma, reforma de la ley del ISSSTE no ley. Dala cuando naka thi yesa, thi ley mbiana tanxe. Za reta wa men, reta men ta nque zin lo ISSSTE, lo IMSS. Za mbri men thi juan ndole cuentas individuales. Chan nak chan pensión, chan pensión men ngolo, ngolo nim que men zin gamen. Ngolo nim que men zin, ne xiye xa, ne xiye ne xomod xomod yax ka men za. Mbai reta xa mbian lo 2007 par la, 2006, 2005, taga ndai par la, re xa ya mbian xa di juan ndole décimo transitorio. Ne oza. Tamo za reta max ndioque max, sunada, narax naka. Narax naka juan ndole reforma 2007. Mbian chan mbo ndole Felipe Calderón. Tamo reta xa ne xomod nak jubilar men. Xis juana nak ti juan ta ndioque max xis na ga men. Za quibxe lo ley nagan toz nabxin naka. Nabxin naka per es le men la men. Ndien gobiera, asa ndien reta banza, ndien reta xa ta nguinu min mena. Tamo za reta max ndienta max, na ndia max. Nen que nlaxa escuel, nen que mbrotexa, nen que mbrotena, nu nan che que dom ya. Per nes le men bla men jip te ne ngosiba iloba. Al munda nzo gobierno no gobierno. Nege xa que lud li me gan na. Na bienda tei na, na gada mbei na. Ndia di yes naba na gada mila. Chepa mbexa len yiba juan tosten li na gan diak xa. Pero ya cuina, ya cuina. Tena tiba lo go naina reta xa ta ngo jubilar 2007 par la, reta xa ta nzo juan ndole décimo transitorio. Xa yaza na hueva, tata bia na hueva ga jubilar xa gamen. A jubilar xa xomod nak re chucuan re juan buen de lo décimo transitorio. Cuando nak juana za yena lut décimo transitorio ya no lo ak jubilar la, quixaca. Asata rotea sueldo ta nque lia gana, juana quixaca. Nada, na quita xa nai na, na juanata lia gan. Tibana men gota que men zin 28 lin, 28 años, men bi que men lin zin 30 años. 30 zin lin que men za ne go jubilar men, yen nguli juana. Ne oiza. Tia que te men consult, ndamen ISSSTE, ndamen lo hospital, ndamen reta men. Tia, tia na hueva naxte men, nchala. Nza juana. Ne oiza, que yix gobierca men bay. Te yen go jubilar la, nque yix gobierca, que yix gobierca. Na nakta mena lo lunde yei. Ne oiza, juana nak juana la décimo transitorio. Décimo transitorio de la reta xa tan zona. Na hueva ndate xa tut. Na hueva a jubilar xa na. Men gota nchapana lona benta 28 lin que zin na, men ibe benta 30 años o ne popa lin que men zin o ne popa lin nzo men. Pero nai namni juana lo mbri 2007. Neza lo mbri 2007 na, o ya sa na bienda tei na. 2007, 2008, 2009, reta men de lo mbla men ji lo juan ndole cuentas individuales. ¿Cuan nak cuentas individuales? Cuentas individuales nak namna juana ndole individual. Mi leke le lu nqueten tobla juan capa ya. Leke le lu nquegua mi, ne popa mi ntopla ilo banco cosla. Es nim quea zin. Taye nque nua bro zin, quea bro lin quea zin. Pero tata yenla tut ndagala ndagala nak taye na ngolo ni, ngolo nzon 28, nzon 30, gak jubilar na ha, ngento na xutna, ngento na xnan. Naina le max ak jubilar hasta or ni, hasta or mxen topxa minxa. Hasta or mbloxa mi juan ndole Afore. Nawaza ngolo mbloxa minxa tia es le itala acaxa. Nasata ngocoxa. Apa te yak retirar xa te yanda xa, pero le xa na lut mi, lut mbey nzo na, lut chon nzo na. Nagade na wela wesa. Na nak juana ndablo ne nabil nchab na, nchab guti, nchab: tu pensión depende de lo que ahorres. Xomod nako nada, xomod nako na ndiego. Tayega ngo jubilar la, pero es lut lut mi nzo, lut de cayaa. Yana nchab gobierno, nchab yana na yixe naka, leke le lu bxen top mila. Leke le lu nai lu juan ne cuan liana. Mbia na cuent chanla, mbia na cuent jibla. Juana naka sa nabil naka ndiek re max. Nyen men bay nakta benta max na, nakta benta xute xute, reta men ta nque zit na nak que numi hi segur chan ISSSTE, chan IMSS, chan... Na nakta benta max. Le rox ndiek na benta chan max ha, nakta chan max, re nak men na. Na oisa re nak men ta nzo lo nai, nzo lo seguro, aseguradora bay. Reta men na jubilar mínimo nchap yo men son gan lin da satia jubilar men. No, es le lut mil na do sa, lut mi cayaa wesa. Na nietra ta xa ti lo ta chan pensión la. Ne oza. Tamod na nakap nak, nabxit naka. Nabxit naka. Na nakta juan ñeuna na, na bes naka ta si te men cheina. Le men ndia men na. Le men, este, liga ndia men pasear, ndia men nakto na xut na, nakto na xnan. Na mnen que bro men li xgab, narax nzo xgab nzo yek xa, cuanaka ndia max na, cuanaka naxin zi max na. Thiba nada. Bay thiba na, bro juan ya max na, nakta ñe benta chan xa ha. Bande re uniforme, bande re becas, xa reta juan tan cayaꞌ orbix naya. Nzora men nchab na: ay, na hue jos que li gobierna, que ta gobierno mi lo tarjeta na. Ndiego na, nzim zo lo do gobierno, que ta gobierno. Nakta na xut na. Bro juan ta nzo xija. Max nguli, max nguelas max xquine, za rioxoba. Za cayaꞌ sin lut. Tampoco min li gua re xa. Re xa nak xa ñebe lona popa min ndaba. Juana ndablo li men xgab da, juana nde tejna lut lo naya. Nayen buenta men na tabxit naka lut. Pero eso ya men yen na li men xgab na juana naka, juana nak juan ta nque te reta maxa. Tamo za ba ti diba tejna lo toxcuan ti video da yen re o xute da, xute da.